Tơlah tŭt, tơlah jêng lah dah blŭng blŭng ăp hŏng đih jêng dah. Srong srăm he srăm rmei an, ăp tơ̆ mŭn nê he lŏ ăn nhŭt. Kon he plơ̆ ƀănh yơh, tơlah nhŭt nê pâl ngih vâl, pơtih ri jêng ueh. Kơt đŏng he ƀư kơt nê, gay ma he, yor lah he gŭ ta ngih Brah kơ đih kơ la dơh. He lah păng ntŭk pâl play nê mâu lah ôh jêng he ba ƀŭn mâu kon sai chư play ka drêu drêu drêu. Ntŭk a lah he nơm, geh ntŭk he nơm, he srong srăm prăp ndơ nê, gay ma đăp mpăn tâm nau rƀŭn rgum. Đăp ăp tơ̆ mâu knŏng nau rpơh tơ̆ mâu jêng. Tơlah lĕ nau rƀŭn tât ta ngih Brah aơ, he yơk tâm lĕ nau nê. Lơi dĭng geh nau nteh ngar, ƀă kon se pâl rŭn kơ rkri. Nê gâp ŭch đah ma he kơt nê. Tơ kơt đŏng he lah tâm Nau Brah Ndu ngơi. Gâp mĭn lah Nau Brah Ndu ngơi aơ hŏ tơm jêh ta kalơ. Oh Lui hŏ tơm ta nây. Jêh ri gâp mĭn lah ndrom sămƀŭt Nau Brah Ndu ngơi aơ mâu lĕ mhe ma he. Jêh ri he knŏng kah tay, gay ma nau kah a đŏng bu jru lơn. Gay ma he mĭn ndrel tâm Nau Brah Ndu ngơi, ndrom sămƀŭt Nau Brah Ndu ngơi Têsalônik du rơh, nkô̆ 5, trong 12 tât 15, păng geh puăn trong. Tơlah ni saơ, tât ri păng tâm sămƀŭt, mâu lah uănh ta kalơ nây, geh nau rblang ơm nây, păng kƀah ăp mân jêng rất là thiếu bản dịch cũ. Cho nên geh sŏk bản dịch mhe, gay ma hăn tŏp ta nây, gay ma păng nê lơn, sai lơn. Mâu lĕ lah oh nô i rblang nê pă tih. Khân păng rŭng nchih ma ti, tât phung i nchih ma máy tay, jêng phung ăp kƀah ta nây. Jêh he uănh nau ta ngăp mhe, geh ndơ ơm, geh ndơ mhe rblang he, geh ntŭk i rĭng, geh ntŭk mâu rĭng, he yô̆ an ma khân păng đŏng, mân yơn là thông cảm, lah he Bunong, ba may mŏk he mâu dơi rĭng, kachok gay ma rĭng ba nau he ŭch. Nau rblang aơ he srôh uănh ta nây. Ta ơi, jêh he dâk răk trong tâm ƀai, dăn he uănh ta nây. Oh Lui mra slai ta ơi. Hơi oh nô, dăn khân may tâm yơk ma phung gŭ pah kan jêr tâm nklang khân may, jêng phung tông bâr Kôranh Brah, têng ndreng jêh ri ntĭm nti khân may. Ăn sŏk nuih n'hâm dŭt rŏng đah khân păng ma yor kan khân păng pah. Ăn gŭ ngao tâm rnglăp ndrăng nơm. Ƀiălah, hơi oh nô, ăn khân may lah ma phung gŭ ngao blă blơ, bi bonh leng ma ma phung rdja nuih, dăn yô̆. Ma phung rdja nuih, n'hao nuih ma phung uăt rdja, jêh ri njong nuih đah lĕ rngôch bunuyh. Ăn khân may gŭ njrăng. Lơi dĭng plơng nau mhĭk ma bu ôh. Ƀiălah joi hom nau ƀư ueh ƀaƀơ tâm phung khân may, mâu lah ma lĕ rngôch bunuyh. Răk trong tơm tâm dâng nây gâp răk lor. Tơlah he saơ, dăn he dâk ndrel, jêh ri gâp răk lor ta gay ma he saơ. Bơh Păng yơh ăn lĕ săk jăn tâm krêp nâp đah lĕ rngôch jơ yôk păng. Ăn lĕ nkô̆ tâm rnglăp êng răng păng, tĭng nâm nau dơi tâm ăp nkô̆ nây. Ăn săk jăn văch ma têh jêh ri tâm ndâk njêng păng tâm nau rŏng. Êphêsô nkô̆ 4 trong 15. He răk ndrel tâm pe ntil nau ngơi, ngơi ndrel. Bơh Păng yơh ăn lĕ săk jăn tâm krêp nâp đah lĕ rngôch jơ yôk păng. Ăn lĕ nkô̆ tâm rnglăp êng răng păng, tĭng nâm nau dơi ăp nkô̆ nây. Ăn săk jăn văch ma têh, jêh ri tâm ndâk njêng păng tâm nau rŏng. Êphêsô nkô̆ 4 trong 16. Răk nau bu năch đŏng. From him the whole body, joined together by every, grows and builds itself up in love, as each part does its work. Răk nau Yuăn đŏng. Ấy nhờ Ngài mà cả thân thể ràng buộc vững bền, khiến cho các phần giao thông với nhau, tùy lượng sức mạnh của từng phần, làm cho thân thể lớn lên và tự gây dựng trong sự yêu thương. Amen. Lah ueh he ma tông, khân păng mbơh sơm. Nhhơr nau Kôranh Brah ŭch, nhhơr nau lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh, nau ngơi khlay aơ tâm ti Kôranh Brah. Mbơh sơm jêh lĕ nơm ma amoh Yêsu Krist. Amen. Lah ueh dăn he gŭ. Nkô̆ 4 trong 16 mâm mbơh: Bơh Păng yơh ăn lĕ săk jăn tâm krêp nâp đah lĕ rhiôk păng. Mâm he rbăng trong nây: Bơh Păng yơh ăn lĕ săk jăn tâm krêp nâp đah lĕ rhiôk păng. Lĕ săk jăn tâm krêp nâp, nar aơ he saơ du săk jăn he. Nti năng, jâng nti, păng tâm krêp du nglay săk. Tơlah mâu geh Kôranh Brah sâm trăp, mâu geh Kôranh Brah he sâm, he lah păng sâm mon. Mâm he mĭn lah, mâm he gay ma mĭn i jâng he, ti he, măt he, jêh tôr he, jêh trôm mbung he, săk jăn he, gay ma tâm krêp nâp he uănh nơm aơ mâu lah nơm ri, nơm aơ dơm jêng mbu njêng khân păng, jêh ri mbu mon khân păng, mbu ntrŭp nti ntâu khân păng, bôk rngok khân păng, he uănh jêng nâm bu nơm aơ dơm. Jêh ri he saơ nar aơ bơh Păng yơh ăn lĕ săk jăn tâm krêp nâp đah lĕ rhiôk Păng. Bơh Kôranh Brah ăn jêh ri du huê bunuyh nây, jêh ri du bu geh lĕ rngôch săk jăn tâm săk păng, jâng ti, bôk tôr, măt, nau mĭn, nâm bu mâu geh nau. Jêh ri mâm ƀư he saơ nau nây, gâp sŏk nkôn trong tâm ntĭt jêng mpôl phung chroh he, tơlah mâu geh Kôranh Brah he mâu dơi jêng du mpôl. Mâu jêng du rnăk sa, mâu jêng du ngih Brah kơt nar aơ ôh jêng. Lơ yorlah geh Kôranh Brah, lĕ he jêng du ai tâm krêp, lĕ rngôch he jêng du ai, nâm bu săk jăn, jêng du săk jăn tâm krêp ndâk njêng kan Kôranh Brah. Tơlah mâu geh Kôranh Brah, he mâu dơi geh jêng du săk jăn. Tơlah mâu geh Kôranh Brah, he mâu jêng du rnăk sa. Jêh ri yơh nâm bu tơlah he jêng du săk jăn tâm Kôranh Brah, du rnăk sa tâm Kôranh Brah mâm ƀư? Mâu knŏng he knŏng jêng kơt nây dơm ôh, ƀiălah he mra ăn rnăk sa nây, jêh ri săk jăn nây văch ma têh. Jêh tâm mâm ƀư, he saơ ăn lĕ kô̆ tâm rnglăp êng ndrăng păng. Tĭng nâm nau dơi tâm ăp kô̆ nây. Ăp kô̆ nây tâm rnglăp êng ndrăng păng, tĭng nâm nau dơi. Tâm du mpan ti aơ geh prăm knŏng ti, ti mê̆ êng nau kan. Ti i aơ êng jêng, ti kon êng, lĕ ti ndơ he dŏng êng êng, he mâu dơi dŏng lĕ rngôch ôh jêng. Ti ma mâm he dŏng, ti chiau mâm he dŏng, ri saơ tâm du nglay săk he, geh oh nô he vay dŏng ti ma. Dŏng ăp ntil ndơ, choi sămƀŭt sămtra, sông sa, jêh ri he ntăt moh nơh ƀư. Geh ma oh nô he dŏng vay ntăt ti chiau. Jêh ri tâm mâu lah geh jâng he, mâu lah ti he. Kôranh Brah dơm jêh mâu lah he ăn ti aơ gay ma jêng jâng. Mâu lah Kôranh Brah ăn jâng he jêng ti. Jêh ri nar aơ oh nô he ăn he gĭt năl, ta ntŭk he gŭ ăn he gĭt i nau dơi he ƀư ntŭk i nây. Ta ntŭk he i nâm bu he gŭ ăn he gĭt he rmia i ntŭk nây mâm ƀư, gay ma njêng săk jăn Kôranh Brah văch ma têh, gay ma njêng ngih Brah Ndu aơ văch ma têh. Ri mâm ƀư tơlah he tâm săk jăn he, tâm du nglay săk he, kơt ndơ săk nau ngơi lah. Jâng lah ma ti gâp mâu rŏng may ôh. Chô lah mâu lah măt lah ma mbung gâp mâu rŏng may ôh, mâm ƀư? Jêh ri gâp mĭn lah nau nây mâu jêng du săk jăn. Jêh ri tơlah ŭch ma jêng du săk jăn, tâm lĕ săk jăn păng, khă tơlah ti nây ueh mâu lah djơh, ti nây gleh mâu lah jong. Săk jăn nây jêh ri gleh mâu lah jong, lay mâu lah rgay, ăt păng rŏng ma săk jăn păng nơm đŏng. Jêh ri mâm ƀư, tơlah păng mâu rŏng ôh ma jâng păng, măt ma jâng păng hăn. Tơlah păng mâu rŏng ôh ma măt păng, gâp ŭch măt e aơ. Jêh ri huêt ơr gay ma ƀư huê đê̆, saơ đê̆, nâm bu nau saơ păng ueh đê̆, mâm ƀư ăt jêr ma nơm nây đŏng. Ơ nơm oh nô, ăn he, Yuăn lah chúng ta hãy chấp nhận những gì mình đã có ở trong thân thể này. Jêh ri he ăn he, nâm bu sŏk dơn moh ndơ Kôranh Brah ăn tâm săk jăn he, jêh ri moh ndơ phung he jêng tâm phung ngih Brah Ndu aơ, gay ma ndâk njêng ngih Brah Ndu. Jêh ri i bôk nau he nti ôi aơ. Du ngih Brah văch ma têh mâu nơih. Du ngih Brah văch ma têh mâu nơih. Một hội thánh lớn mạnh không dễ nếu mà một thân thể không có hiệp nhất. Tơlah du ngih Brah văch ma têh mâu nơih ôh, tơlah du săk jăn mâu du ai tâm nau kan nây. Nar aơ ŭch văch vơl ma ngih Brah Ndu he. Ơ nơm oh nô, khă tơlah he gŭ tâm bri bu năch, jêr ngăn gay ma ngih Brah Ndu he văch ma têh. Rất khó nếu được có một hội thánh lớn mạnh thì có ở trong đó. Tơlah ŭch ma ngih Brah Ndu he jêng du ngih Brah văch ma têh, ăn phung chroh nây, tâm trôm phung chroh nây kơt he trong tâm dŭt, blao tâm rnglăp. Blao tâm rnglăp ma jêh. Tơlah he ŭch sa, i săk ŭch sa, i nko ŭch ôh jêh. Tơlah ŭch sa, i ndŭl mâu vơt ôh ndơ sông sa. Mâm ƀư, ndri ma sa tay jêh mơm ta pô tông ko. Ndri ma sa lơh tâm ndŭl mâm ƀư. Ndri ma tŭp ndơ sông sa, păng lư du jêh chuănh. Păng lư du 5 minit nơm lah 10 minit nơm, hăn jêh ndŭl ro, mâm jêng i săk jăn. Lơi đŏng lah mơ. Tâm ban đŏng, nar aơ nơm oh nô. Tơlah mpôl phung chroh he tâm trôm ngih Brah aơ, păng mâu du ai. Ndri ma dơm nau aơ mâu lah nau ri. Jêh ri lĕ nau he ŭch ƀư, păng jêng ma tâm rlăch, tâm dun. Yuăn dê lah, tâm nau Yuăn ngơi he mra saơ tranh cạnh và tranh luận. Nau Yuăn dê lah tranh cạnh ma tranh luận. Nau he mra lah tâm rlăch, jêh ri tâm dun. Nau tâm rlăch jêng jêr ma ngih Brah Ndu jêng văch ma têh. Nau tâm dun, yorlah nau kan aơ, mâu lah kan ri, he gay ma nkra, gay ma ueh, du ntil, he tâm dun nau kan aơ mâu di. Nau aơ di. Yuăn lah tranh luận và tranh cãi. Yor mâu lah he lah dŏng i nau Yuăn lah tranh giành. Lah he tranh luận nây jêng bu tâm rlăch du ntil nau, yor ŭch he dŏng nau Yuăn tâm rlăch, gay ma ŭch du ntil nây jêng ueh. Ri ngih Brah Ndu he, tơlah du săk jăn kơt gâp lah ndơh. I săk ŭch ngăn, ji ngot ngăn i ndŭl, sa ta mâm ƀư, i mbung păng mâu kah.